Eskola ba Uma. Olá, kolega sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Nire de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak, kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Kolega sira, ohin loron mai ita ba aprende lisaun kona-ba literasia Tetun hamutuk ho Profesora Natália. Hakmatek ba hodi aprende. Literasia Tetun. Bondia, alin sira, hamutuk fali ho ha'u, Profesora Natália, iha lisaun literasia Tetun. Ohin, ita sei pratika halo tradusaun ba fraze entre portugés no Tetun. Alin sira, liuhusi tradusaun, bele aumenta ita-nia komprensaun iha lian ofisiál rua, mak Tetun no portugés. Di'ak, fraze sira atu tradús mak tuirmai ne'e: Os agricultores trabalham muito. To'os-na'in sira servisu maka'as. As raízes são profundas. Ai-abut sira tun liu ba rai-kuak. Os ananases crescem na terra. Ai-nanás sira moris iha rai. O João e o seu cão são bons amigos. João no nia asu belun di'ak. Matenek tebes. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, sei tradús fraze tuirmai ne'e ba Tetun. A Maria vive com os seus primos. A Ana perdeu a sua pasta. Eles não são carpinteiros. O João e o seu irmão são pescadores. A galinha tem cinco ovos. Alin sira, agora ita sei aprende kona-ba pronome refleksu an no resíproku malu. Pronome refleksu, ka pronome malenok, mak liafuan ida ne'ebé refere ba ema rasik ida ne'ebé halo asaun no liga ba verbu ne'e. Iha Tetun, liafuan an mak pronome refleksu komún tebes. Di'ak, mai ita ba haree ezemplu tuirmai ne'e. Ha'u prepara an. Ita tenke respeita an. Nia ko'alia ba nia an. Pronome resíproku, ka pronome maktukar, mak liafuan ida ne'ebé hatudu hahalok ba mai entre ema na'in-rua ka liu. Nune'e liga ba verbu, maibé refere ba ema ne'ebé halo asaun fraze nian. Iha Tetun, liafuan malu mak pronome resíproku ne'ebé komún tebes. Alin sira, ita ba haree hamutuk ezemplu tuirmai ne'e. Sira hadomi malu. Imi bele ajuda malu. Horisehik ami fahe malu iha aeroportu. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, identifika pronome refleksu no resíproku iha fraze sira tuirmai ne'e. Anje no Fania hirus malu. Sira la koñese an. Ita tenke prepara an atu ba hasoru malu. Kareta sira xoke malu, tanba xofér sira lanu hotu. Ita labele halo tuir hahalok sira gaba an demais. Nia fase an ho bee no sabaun. Ami duni malu tanba ami la koñese an tiha. Aban estudante sira klase lima nian joga futeból hasoru malu. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba pronome refleksu an no pronome resíproku malu. Tan ne'e, iha uma keta haluha lee barak atu bele koñese no hatene di'ak liu pronome refere. Agora, ita sei pratika halo tradusaun ba parágrafu ida husi testu portugés ba Tetun. Di'ak, mai ita ba haree hamutuk parágrafu ne'ebé atu tradús. Iha portugés: Ela decidiu perguntar a outra pessoa. Ela olhou para uma mãe e os seus dois filhos. Eles riam e abanavam as suas pequenas bandeiras. Tia, que dia é hoje? Perguntou a Fernanda. Aquela mãe respondeu: Hoje é um dia feliz, menina. Hoje celebramos um futuro feliz para a nossa nação. A Fernanda sentiu-se na mesma confusa. Iha tetun, nia deside atu husu ba ema seluk. Nia hateke ba inan no ninia oan na'in-rua. Sira hamnasa hodi doko sira-nia bandeira ki'ik sira. Tia, ohin loron saida? Fernanda husu. Inan ne'e hatán, ohin loron solok nian, alin. Ohin ita selebra futuru di'ak ba ita-nia nasaun. Fernanda sente konfuzaun nafatin. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, buka testu balu iha lian portugés, depois tradús ba lian tetun. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian, mak ita aprende kona-ba halo tradusaun parágrafu husi testu portugés ba tetun. Tan ne'e, iha uma lee istória barak atu aumenta alin sira-nia vokabuláriu iha lian tetun no portugés. Até próxima! Kolega sira, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba matemátika. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira, hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun matemátika. Loron ohin, ita sei aprende kona-ba konverte unidade medida todan. Todan mak buat ruma ne'ebé ita bele tetu no fó ninia valór ho unidade medida. Sasán ne'ebé tau iha lata, falun no masa ne'ebé ita hola iha loja baibain hakerek ninia todan. Ezemplu husi sasán balu mak fatuk boot, ninia todan boot. No manu fulun ida, ninia todan ki'ik. Dala ruma, falun no lata hakerek ho liafuan rua ne'e, no agora imi hatene sira-nia signifikadu mak todan. Bainhira ita sosa foos karón ida, ita bele haree iha karón liur ema sempre hakerek hanesan ne'e: kilograma 30, kilograma 25, kilograma 15. Iha sasán ki'ikoan sira hanesan Supermi, Tic Tac, rebusadu no seluk-seluk tan, ema sempre hakerek ninia pezu iha plástiku liur, hanesan ne'e: grama 225, grama 1,8. Ita bele hatene todan ho tetu uza balansa. Grama mak unidade medida bazeia ba todan. Tanba grama ki'ik uitoan, ita mós uza kilograma, ne'ebé hanesan de'it ho grama 1000. Atu hatene mais ou menos saida mak grama 1 no kilograma 1, ezemplu mak koto no nuu. Nuu maran ida mais ou menos kilograma 1, no koto rua mak mais ou menos grama 1. Klaru katak nuu ida-idak todan la'ós hanesan de'it, no koto sira ida-idak nia todan la'ós hotu hanesan de'it. Sistema ne'ebé ita uza ba unidade medida kapás tebes, tanba sempre hanesan. Entaun, todan iha mós unidade medida desigrama, sentigrama, miligrama, no seluk-seluk tan. Ita mós bele konverte unidade medida ida ba ida seluk, hanesan de'it ita halo ba unidade medida komprimentu nian. Mai ita haree fali eskada konversaun uza unidade medida ba todan. Konversaun kilograma ba grama hanesan tuirmai ne'e: kilograma, ektograma, dekagrama, grama, desigrama, sentigrama, no miligrama. Abreviatura sira-ne'e sempre hakerek tuir regra internasionál nian. Iha unidade medida todan baibain ema uza liu mak kilograma, grama, no miligrama. Unidade sira seluk ladún uza. Ita uza kilograma hodi hatudu sasán ne'ebé todan liu husi kilograma 1. No ita uza grama hodi hatudu sasán ho todan menus husi kilograma. Ita uza miligrama, uza hodi hatudu sasán ho todan menus liu ka ki'ik liu. Miligrama 1, mais ou menos todan hanesan balukoan ida rai-henek nian. Kada hakat tun eskada ida, tenke vezes ho 10. Kada hakat sa'e eskada ida, tenke divide ho 10. Alin sira, mai ita haree ezemplu tuirmai. Kilograma 25 iguál hektograma 250 iguál dekagrama 2500 iguál grama 25000. Kilograma 30 iguál hektograma 300 iguál dekagrama 3000 iguál grama 30000. Kilograma 3 iguál hektograma 30 iguál dekagrama 300 iguál grama 3000. Kilograma 2,5 iguál hektograma 25 iguál dekagrama 250 iguál grama 2500. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Agora, ita sei aprende kona-ba kubu, prizma kuadrangulár no retangulár nia volume. Agora, ita sei estuda fila fali oinsá atu kalkula kubu nia volume. Ita mós sei estuda oinsá kalkula prizma kuadrangulár no retangulár nia volume. Ita mós sei haree katak prizma kuadrangulár bele sai prizma retangulár, depende oinsá ita hatuur prizma ne'e. Entaun, mai ita halo ezersísiu balu, no depois mak ita haree fali oinsá atu kalkula volume prizma kuadrangulár no retangulár nian. Alin sira, mai ita kalkula kubu nia volume. Observa kubu sira tuirmai ne'e no determina kubu ida-idak nia volume. Solusaun. Alin sira, ita tenke hatene fórmula volume husi kubu. Volume kubu iguál L vezes L vezes L. V kubu iguál sentímetru 4 vezes sentímetru 4 vezes sentímetru 4 iguál sentímetru kubu 64. V kubu iguál sentímetru 2 vezes sentímetru 2 vezes sentímetru 2 iguál sentímetru kúbiku 8. V kubu iguál sentímetru 3 vezes sentímetru 3 vezes sentímetru 3 iguál sentímetru kúbiku 27. Alin sira, agora ita kalkula prizma kuadrangulár no retangulár nia volume. Saida mak prizma kuadrangulár? Prizma kuadrangulár mak sólidu jeométriku ne'ebé nia baze rua leten no kraik ninia forma mak kuadradu. Ida-ne'e mak prizma kuadrangulár. Prizma kuadrangulár ne'e bele sai prizma retangulár, bainhira ha'u hatuur hanesan ne'e. Iha ne'e, nia baze rua leten no kraik la'ós kuadradu ona, maibé retángulu. Tan ne'e mak hanaran prizma retangulár. Alin sira, figura númeru 1 mak prizma kuadrangulár, tanba ninia baze kuadradu. Númeru 2 mak prizma retangulár, tanba ninia baze retángulu. Alin sira, hatene oinsá kalkula volume sólidu ne'e, hanesan ho forma ne'ebé ita kalkula kubu nia volume. Diferensa mak, agora, altura la hanesan ho ladu sira iha baze. Dala ruma mós komprimentu, largura no altura la hanesan hotu. Entaun, fórmula mak hanesan tuirmai ne'e. V prizma kuadrangulár iguál L vezes L vezes A. V prizma retangulár iguál C vezes L vezes A. Alin sira, agora ita bá kalkula volume prizma kuadrangulár no prizma retangulár tuirmai ne'e. V prizma kuadrangulár iguál L vezes L vezes A iguál sentímetru 2 vezes sentímetru 2 vezes sentímetru 10 iguál sentímetru kúbiku 40. V prizma retangulár iguál C vezes L vezes A iguál sentímetru 12 vezes sentímetru 3 vezes sentímetru 3 iguál sentímetru kúbiku 108. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Agora, ita sei aprende kona-ba média. Alin sira, mai ita haree dadus tuirmai hodi buka média. Ezemplu, ita hetan dadus hanesan tuirmai ne'e. 10, 9, 5, 3, 5, 8, 4, 5, 6, 5. Bainhira ita hetan dadus, númeru ne'ebé mosu bele oioin. Hanesan dadus ne'ebé ita foin hetan. Númeru ne'e mak hanesan valór sentrál husi dadus ne'e. Ida-ne'e mak hanaran média. Média nia valór mak totál husi dadus hotu-hotu nia soma divide ba númeru totál observasaun. Entaun, husi ita-nia dadus ne'e bele halo hanesan tuirmai ne'e. Soma dadus hotu, númeru totál observasaun, iguál 10 mais 9 mais 5 mais 3 mais 5 mais 8 mais 4 mais 5 mais 6 mais 5 divide ba 10. Hanesan mós, 60 divide ba 10 iguál 6. Kapás tebes. Alin sira, mai ita halo ezersísiu tuirmai ne'e. Iha loron 15 tuituir malu, Ana nia kioske fa'an ona Supermi falun hanesan tuirmai ne'e. 8, 10, 9, 8, 7, 4, 5, 5, 7, 4, 5, 9, 10, 6, 3. Supermi mais ou menus hira, ka média hira, mak bele fa'an kada loron? Di'ak, mai ita bá haree nia solusaun. Soma dadus hotu, númeru totál observasaun. 8 mais 10 mais 9 mais 8 mais 7 mais 4 mais 5 mais 5 mais 7 mais 4 mais 5 mais 9 mais 10 mais 6 mais 3 divide ba 15. Hanesan mós, 100 divide 15 iguál 6,66. Bele mós arredonda sai hitu. Entaun, média husi Supermi ne'ebé kioske ne'e bele fa'an loroloron mak falun hitu. Ne'e katak, loroloron bele fa'an mais ou menus falun hitu. Tansá mak ita tenke arredonda? Tanba divizaun ne'e nunka hotu, maibé sei repete tan de'it. No mós, tanba ema nunka loke tiha lai Supermi nia falun, fera tiha, depois fa'an. Ema sempre fa'an iha falun tomak. Entaun, númeru desimál sira-ne'e ladún iha signifikadu. Di'ak, alin sira, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba oinsá sura média iha matemátika. Tan ne'e, iha uma, keta haluha aprende sura hanesan dividir, multiplikasaun, mais no menus. Adeus! Hai, kolega sira! Imi hotu di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Ohin, ita-nia aula kona-ba siénsia sosiál. Tanba ne'e, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende hamutuk lisaun ne'e ho Profesór Avelino. Hakmatek hodi aprende. Se imi la komprende karik, bele liga mai númeru ida-ne'e. 12100. Bele mós fó komentáriu liuhusi kanál YouTube Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, tuirmai ita bá aprende ho Profesór Avelino. Tempu Siénsia. Olá, alin sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak alin sira sempre ho kondisaun ne'ebé di'ak tebes. Ohin hamutuk fali ho ha'u Profesór Avelino iha dixiplina Siénsia Sosiál ho ninia tópiku Orijen Ema Timor. Iha konteúdu saida mak istória, evidénsia istóriku no migrasaun. Iha aula ida-ne'e ita sei presiza materiál balun atu suporta ita-nia konteúdu ohin loron nian mak mapa mundu nian, sura-tahan mutin boot, kuadru no giz. Alin sira, importante tebes ba imi atu aprende hodi hatene kona-ba orijen ema Timor, ho ninia istória rasik, kona-ba evidénsia istóriku, bainhira no oinsá ita-nia beiala to'o mai rai Timor, no moris iha tempu uluk. Atu komprende moris iha tempu agora, ita presiza estuda istória. Tanba buat hotu ne'ebé ita hasoru daudaun, la mosu derrepente, maibé kontinuasaun husi moris iha tempu uluk. Ita sei komprende di'ak liu moris agora nian, bainhira ita hatene akontesimentu uluk ka pasadu. No atu estuda kona-ba istória nian, iha tan sanak balun husi dixiplina seluk mak hanesan arkeolojia no eskavasaun. Arkeolojia mak siénsia ne'ebé estuda kona-ba kultura antigu ne'ebé kleur ona lakon. Eskavasaun mak servisu arkeolojia nian hodi halo peskiza ba sasán tuan ne'ebé ke'e sai husi rai okos. Hanesan sasán ne'ebé ema uza loroloron, ezemplu, bikan, fatuk meik, xikra, surik, no mós sasán sira hanesan uma sobun, restu hahán ne'ebé sai fatuk ka fósil, ka ema uluk nia ruin. Tanba ne'e alin sira, mai ita hahú ho ita-nia atividade dahuluk nian, ho mahusuk ida. Sé mak hatene ona kona-ba liafuan istória? Di'ak alin sira, liafuan istória baibain ho sentidu tolu. Istória tradisionál ne'ebé haktuir husi ibun ba ibun, kona-ba moris iha tempu uluk baibain hanaran ai-knanoi. Haktuir ne'ebé ema inventa, ezemplu mak kontu. Nu'udar dixiplina ne'ebé estuda kona-ba ema nia moris iha tempu uluk ka pasadu, bazeia ba faktu no evidénsia istóriku. Agora, alin sira hatene ona kona-ba liafuan istória nian, tuirmai ita sei aprende kona-ba liafuan migrasaun. Sé mak rona ona liafuan migrasaun? No liafuan ne'e katak saida? Loos alin sira. Migrasaun mak la'o rai, hodi muda husi fatin ida ba fatin seluk, liuliu atu hetan moris di'ak. Tanba ne'e iha tempu ohin, timoroan barak mak sei halo migrasaun. Ezemplu, ema halo migrasaun tanba funu durante okupasaun Indonézia husi tinan 1975 to'o 1999. Ka ohin loron timoroan halo migrasaun ba Inglaterra hodi buka servisu. Ho nune'e alin sira, atu komprende liután kona-ba migrasaun, mai ita aprende tan kona-ba migrasaun ema Melanézia no Austronézia to'o mai Timor ho istória ne'ebé hanesan tuirmai ne'e. Prosesu viajen to'o mai rai Timor hanaran migrasaun. Sira mai husi kontinente Ázia, husi fatin ne'ebé ohin loron hanaran Xina, iha tinan 60.000 ka 50.000 liubá. Ema timoroan nia bei-ala halo viajen liuhusi Taiwan no arkipélagu Insulíndia sira, hanesan Filipina, Celebes, no mós illa Moluka sira, hafoin to'o mai rai Timor. Evidénsia istóriku hanesan sasán ne'ebé prova katak akontesimentu istóriku ida akontese duni iha tempu pasadu. Evidénsia istóriku sira-ne'e sai fonte hodi hatene ema nia moris iha tempu uluk. Evidénsia istóriku nu'udar prova katak ita-nia bei-ala sira mai husi rai-liur, inklui pintura fatuk lolon ka arte rupestre ne'ebé hatudu ró laan. Nune'e mós lian sira ne'ebé ema ko'alia iha hun hanesan ho lian sira ne'ebé ema ko'alia iha illa Ázia Sudeste to'o illa sira iha Pasífiku. Istória mak to'o iha ne'e de'it. Agora imi aprende istória migrasaun ema Melanézia no Austronézia to'o mai Timor. Atu taka ita-nia aula ba loron ida ohin nian, ha'u sei fó traballu ba alin sira nu'udar servisu ba uma nian. Perguntas mak tuirmai ne'e: saida mak istória? Saida mak migrasaun? Saida mak arkeolojia? Saida mak eskavasaun? Foti imi-nia mapa mundu hodi identifika took nasaun sira hanesan tuirmai ne'e: Filipina, Celebes, Borneo, Molukas no Timor-Leste. Bele konsulta ho ema sé de'it atu ajuda alin sira bele hatene liután. Keta haluha responde hotu pergunta sira no bainhira imi fila ba eskola, fó hatudu ba imi-nia manorin no mós ba imi-nia belun sira. Até próxima. Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!